Kia orana tātou kātoatoa i te aroa rānuinui o te Atua. Kia orana ngā tuanga e toru, tei mātau e tātou i te taiki. Te au tuanga kātoatoa, te tuanga o te Evangelia, te tuanga o te enua, te tuanga o te kavamani. Tē mātau ia kōtou e te vā te mākeke, kia orana. Kia orana rava i te aroa rānuinui o te Atua. Kua riro teia mataiti ē nā mātou, nā Enuamanu e akatuera i tā tātou akamaaraanga i te rā o te Kūki Airani. I mua ake rā ka akamata ai mātou, te patianga akaaka ki a kōtou e te iti tangata. Me tamariki tā kōtou ka perform i runga i te stage kerei, please don't interfere. Please don't interfere the performance. Nō te mea, me inangaro koe i te tuku moni ki runga i tāau tamariki, wait after the performance. Nē, i muri ake. Teia te pā, ē, teia tā tātou pā i mua ake nei. Akakīia te pā ake nei. Me ka inangaro koe tāau tamariki, please, please, akaruke te moni muri ake, ōronga ai koe ei kai ice cream nāna i teia rā. Nē, patianga akaaka teia nō konei atu i te au akaaere o te association. Nē, ko mātou teia, te enua tangata Atiu, Enuamanu. E, i te mea oki ē, e tumatetenga katoa tō mātou i teia rā, tō tātou metua tāne a Pāpā Apera. Kia riro mai te Atua i a kōtou e te kōpū tangata, tauturu mai ia kōtou, akapūmaana mai. Tō tātou tumatetenga, terā tā te vāmata o te Kūki Airani. Nō kōtou tumatetenga, nō tātou kātoatoa tumatetenga. Ei akatuera i tā mātou angaanga i teia rā, tā Enuamanu, e tikiro teia tei akonokonoia ei akamata, ei akatuera i tā mātou angaanga. Kia orana e kia manuia.